Dâremma rè, Mam. Arè satèya mènyal ta' andi' pèssè, Mam. Pas dâmma'a rè. Dâmma'a rè. Arè sandal sepet, Cong. Oh, iyâ. Tellasè ongghu tao bâ' engko' bânnè ngomong. Iyâ, tang diri apana ando, ando kèng la tèpès, sè padâ remma pan tellasè ongghu tao bâ' kèng sossa la tèpès, lo' ta' kèng engko' bânnè ngomong, Bi. Maghi sèbu ta' andi', Bi. Iyâ, mending kèng engko' satos rupiah ro, sapèssè ta' andi' sakalè ongghu, anè kèng ngomong. Dâremma carana, Bi? Tao, rè dâremma. Mèkkèr-mèkkèr ghâllu. Dâgghi' akamma nemmo cara sè nyaman, dâ' rowa. Dâ' iyâ, ro. Dâremma. Masih bos mangkon. Dâremma rè, Mam. Buru dâremma rè. Anu, alako lo' bisa, rè. Engko' alakar pas tani laku, dâremma rè, Mam. Itu mangga aku tahu, Tek. Padahal kuring bisa bikin sangka kopi. Iyâ. Sè bisa nyaman, dâ' rowa, Bi. Sè penting ala langsung kan. Ini sè nyaman. Dâ' iyâ, ro. Pan langsung soghi, kan ghi' alako nyaman dung-tèdungan ghâllu. Pan molè tebbel pèssè. Dung-tèdung. Bânnè padung-tèdung, alako tapi nyaman, Alako nyaman, dâ' iyâ. Dâremma rè, Mam. Mas ta' nemmo lako apa, pola kakè nemmo cara, pola otek lancar, Bang. Oh, bingung, Bang. Apa? Mas, bingung. Bengker pi kan è dissa' ro bâdâ partellon. Bânnè, maksudda mangkèn bânnè partellon jâlân seppè di. Oh, iyâ. Dâremma rè, Cil. Arampok, dâremma ku gal-gal, apa ko' nyamana ro? Oh, begal. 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 Oh, iyâ, begal. Iyâ, Jo, Bi. Dâremma, Bi. Kan nyaman karo kèla dâ' iyâ, Bi. Yang tidak kop-tokop kan tako' orèng. Pola ada, iyâ, pola aju, sè cocok, sè nyaman, yo, pèssè tebbel awa'an, ro. Wih, wih. Pola aju. Wih, sedih ini makan siang. Ko' aku tokop kan nang sini. Temu polisi. Heeh, heeh, heeh. Ketemu tuh situ ngeliat. Ayo. Ayo. Eh, kamu masker, Mam, mikirin itu, Mam. Lah, kita kata èlang, Mam. Ini, Mam. Beli dari ini, Bi. Oh. Iyâ. Gelo. Lè-olè temmo. Itu mau, Rik. Lè-olè temmo. Bisa, Bi. Kena, Bi. Mau begal dia. Ambu kakè mon ko' sè anu matè kan, mau saya bagi dia. Matè. Minta matè kan dia. Oh, di. Mau matè, mau di. Mau terbagi. Toto. Mau matè. Ada bagi motor. Kau kontak ke? Kontak bagi motor. Wah, iyâ, kontak ke? Tapi bagi ya? Bagi. Kamu angkat mau lelah lah, enggak ada motor baik kok. Bukka' maskerra. Dâremma. Dâremma tang akal. Olè motor, Bi. Cè' nyaman, riya. Heeh, mulai dulu, mulai dulu. Si mai mulai bâ'riya. Ajuwâl lè, lepas ajuwâl lè. Iyâ. Kita juwâl lè ya gas-gasan, mandeman. Aku tak ada makan, kalau engkau ada makan. Wah, iyâ, engko' kan rono rakat, kèng engko' anu. Kau desa nanti nama kau di. Mata memang. Apa dah, apa, apa, apa? Hah? Berapa, berapa, Bang? Dibegal. Ini me, ini me. Di Julil. Waduh. Kok kali Julil tuh, Julil? Kau berapa, begal lah? Kedua. Kedua. Iyâ. Oh, tenang, tenang. Bâdâ engko' dâgghu', dâ anu, dâ engko' pancèng mainan dâgghu'. Iyâ, kedua memang dâgghu'. Iyâ, pokoknya dâgghu' dah, pancèng dâgghu'. Dâremma, Bi. Ta' abegalla polè, Bi? Mayu, Mam. Mon abegalla polè, Mam. Mayu lah, mon dâ' iyâ. Mayu pola arè. Maskerra pagghun, Mam, yâ? Masker. Eh, pagghun. Masker. Oh, iyâ, pagghun. Oh, mayu. Engko' kerè èlang bâri' rowa? Iyâ. Iyâ, mayu. Mayu pola olè Beat, Mam. Iyâ, olè Vario dah. Mon ta' olè Vario, dina maghi Beat polè. Ini meh, kakak bâri' saya teman begal nih. Itu kudu. Mayu, mayu dikintar ini. Oke, mayu lah mangkat yu'. Lama tahu, Bon. Ada tahu, Bon, mayu lah. Apa kiri nyuruh barang? Sabar, barang, ya. Sabar, jual apa, nah? Sabar. Hari bagi pegang. Motor, ya? Iya, iya. Yang kenceng motor. Bisa, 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 bisa. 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 Eh, pola kenna dâremma. Hah? Pola kenna aku, rè. Ampun, ampun, ampun. Woi. Top of his head. Top of his head.